Yawqgar navluf jawrluf-eu duimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, iqnan keuvni aqduimaf-anr bidaef bijawr keuvnaeq laf-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq biflaf-euq, yawqnan yawqjaq nya dawrnya ni Sanqpaq Miqyaer bifnaeq laf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr jawr navluf, narhaq-awr dzawgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif luf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeq luf-eu deuq-anr maqaer, video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqduimaf-euq aqyuif nyir lafkhoer, aqduimaf kaqzaq maernmr lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, nargawr lavsav luf-eu, seryoq serkar doe yufluf-eu aqyuif nyir jawr nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma-aer beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer muiq-eu aryamq tiq yamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer gui nae ghaq par yurgeuf kar-eu, tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu, ngaq nae noeqdov-awr nae bof-eu sanqbof maqngeur-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqnaeq taq-euq khanq taqlanr laer aer-eu uqdzan garkawv heukawv-anr tiqghaq lof-aer jarlif gui nae dzawgeuf ma-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr khanq taqlanr laer aerluf mae-a lawq. Aerkhawf aqduimaf nar khanqlanr luf nya-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq khanq taqlanr laer aer-eu khoer-aq, gar jarlif gui-awr nae gui anr-aer nae gui ka-aer nar, arsaq saqler ngae jov mawrlar nga laer ngeur nar, khanq taqlanr laer aer-eu-aq, nishawq-euq gharduq khanq taqlanr laer aer-eu nga-a lawq. Aqyawf nan yawf khanqlanr khoer lofluf mae laer, nishawq gharduq nishawq khanqlanr duq jav mae, iqnan gharduq iqnan khanqlanr duq jav mae laer, khanqlanr-eu jeq maqjav laer Sanqpaq Yeqsur maqaer le nga de. Khanqlanr-eu jeq aqjav nga. Aerkhawf ni nishawq-euq gharduq khanq taqlanr laer aermawf-eu nga-a lawq. Aqduimaf arsaq saq deuv taef-aer gui ma. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 25-anr nae 34-anr keuv gui nar, garkawv heu yamawr nga-a lawq. Aerkhawf aqduimaf 34-anr hawkar-eu Khoermirnae, nishawq-euq gharduq iqnan khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, nishawq-euq gharduq nishawq khanqlanr khar za-eu mae. Khanqlanr-eu jeq-aq, tiqnan-euq gharduq tiqnan lof taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr bae khanq taqlanr laer aer-eu khoer-aq, nishawq-euq gharduq aer nga. Nishawq aqjeq dm paq maqsiq-a ler, nishawq aqjeq dzaq paq maqsiq-a ler, nishawq aqjeq ghaq paq maqsiq-a ler laer aer-eu nuinoeq khanqlanr-eu tanqmq taqanr laer aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur Kali nar, nishawq gharduq jir khanqlanr-eu aqyawf-aer yawf jav mae jeq. Iqnan jir aqyawf-aer yawf khanqlanr-eu jav lof-aer, nishawq gharduq jir khanqlanr-eu jav mirnae, khanqlanr-eu laer aer-eu taq, yawqnan navluf lof mae laer aertaq nga lawq. Tiqpov tiqnan aqduimaf hawmaeq maqlof-eu taef-a lawq. Khanqlanr-eu-aq hawmaeq lof duidui-a lawq, aerlof-aer. Aqyuif nyir deuq-or, heugar Sanqpaq Yeqsur Kali nae boftaq gar, yawqdawq navluf aqduimaf maqaer jir nya nya-a lawq. Aryamq manr-ir mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr khanq taqlanr laer aer-eu-aq, arnyaf yawqha-euq uqduq-anr tsof-eu caerkanr heu pyurlar ni khawf maqjanr nya, pyurlar-euq deuq narlar ni khawf maqjanr nya laer, teumirnae khanq taqlanr laer aer-eu nga. Nymq-mr sarkaq lawnmr-aq laefnav jeq javlar-euq mirnae laefnav nyalar, laefpyur jeq javlar-euq mirnae laefpyur, laefnyoer, laefner, laefshuir javlar-euq mirnae maqaer nya nga-a lawq. Uqduq caerkanr jir-a lawq. Aerkhawf ni aqdui nae laef-euq ghaq yawqpov yawqtsof le nar, parpyur-eu mae-a lawq. Pyurlar dzeur-euq deuq-anr lavnav jir-eu maqawq nga-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aermawf-eu ghaq, aqdui-euq caerkanr jir Aqda Miqyaer guijir taq mae. Aqduimaf nar uqduq caerkanr armyar kanr tsof-eu yawqha, uqduq-anr tsof-eu yawqha maqsiq nya-eu maqngeur-a laq? Maqsiq nya-a lawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nar, aqdui-euq uqduq-anr tsof-eu uqduq caerkanr dawqtawvluf guijir taq-euq mae laer aer-eu mae. Aerkeuv mawf-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr yawqnan navluf bosav-awr, yawqnan navluf jaqlof dawrlof ni guiqlanq bifluf mae. Aqduimaf-euq garkawv heu lafkhoer nae parpyaev tser ghae ngaejawr-aq, arjir deuq-anr hawsher laer aer-eu mae-a lawq. Arjir deuq tiqjawr-iq yar maqmr-a laer, aqyawfmaf tiqjawr-iq caerjir-anr caer pir-anr maqjav laer. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nar, yawqnan navluf aqyawfmaf-anr bidzaq daefluf mae. Arjir navmaqtser tsawrhaq poeq-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae-a lawq. Aqmeq. Khoer taef-aer maqngeur-a, bawrtsanq aryaer kapaf aryaer-anr hawsher laer aer-eu mae arlawq. Kapaf aryaer tiqnan-euq saqlaq maqghawr-a jeq, tiqnan-euq saqlaq ka-eu maqbaw, tiqnan-euq saqlaq ghawr-eu maqbaw-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-anr nae tsawrmyanr dov duidui-eu sanqpaq Sawrlaqmoq navmaqtser aqyawf yawqnan navluf yawshuif yadm mae laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Sawrlaqmoq-aq, kapaf aryaer nav-ir yawqnan navluf maqya dm-eu jeq nya arlawq. Sharnoeq ngae, sanqpaq Sawrlaqmoq ghae kapaf-anr maqmir-a. Aqjeq mirnae nga, kapaf-anr yawqnan nav-euq Sanqpaq Miqyaer yawshuif bidov lar-euq mae, yawshuif bidm-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov duidui-eu sanqpaq Sawrlaqmoq-anr khawf aqyawf aerkeuv taq gar yamawr mae. Teumirnae aqdui-euq uqduq caerkanr pyurlar navlar ni janrnya-eu ghaq, aqdui-euq caerkanr dawqtawvluf-anr guihaw jir taq-euq ghaq, arjir-anr dawv bidzaq daefluf-eu ghaq, kapaf yarmof arbawr aryaer deuq-anr khawf bidzaq daef bidm ghaq, bidm bighaq muiqluf-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui loq-eu jeq-anr yawqnan navluf guiqlanq bif luf mae. Sanqpaq Yeqsur aqyaer huiqdui dui-eu dawq tiqdawq heulof-aer aer mae. Nawmaf-aq kapaf navmaqtser poeq mae. Nawmaf-aq arjir navmaqtser poeq mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Arjir navmaqtser poeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nar arjir-anr khawf bidzaq daef-eu mirnae, arjir navmaqtser poeq-eu aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer bidzaq daefluf mae. Kapaf aryaer navmaqtser aqdui poeq-eu mirnae, kapaf aryaer-anr bidm bighaq-euq khoer navmaqtser Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidm bighaq luf mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, yawqnan navluf uqyaer uqcar lafkhoer irdov irdov-aer, gaqdzaq mr-eu deuq mr, yawqha-euq zar mr, yawqha-euq yar mr-eu deuq mr, yawqha-euq kardzaq kardawr mr-eu deuq mr, ghaqdoer mr doer mae. Yawqghaq navluf aqdui ghaqdoer doerluf dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer mawrluf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, nishawq-euq gharduq khanq taqlanr laer aer-eu mae arlawq. Iqnan-euq gharduq iqnan khanqlanr-eu jeq jav-eu lof-aer, nishawq gharduq-ir nishawq jav, sarpaeq jir sarpaeq jav, paeqyar jir paeqyar jav-eu mirnae, maeqhu pawnae mandawq-aer aernar, tsov bir ma. Maqsor nyeq pov, maeqhu pawnae nishawq gharduq sarpaeq gharduq maqkhanqlanr ni, laqkhaq caertavni, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daefgar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv heu maeqtaq nga laer mawrlar nya arlawq. Aqduimaf yawzaq 33-anr haw kar-euq Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nar, heugar Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 25 nae 34 lafkhoer gui ngae, aqduimaf aryamq manrni yur-awr nae dzawgeuf nar, dzawgeuf khar ghawqmya ya. Aerkhawf, aqduimaf yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf luf-eu baqdanae, yawqpov yawq heugar cuivkeuq lar, yawqgar yawq cuivkeuq lar laer ghae-aer Miqyaer-euq harpan maeq-eu lof-aer aqduimaf dzawgeuf-eu mirnae, iqnan ngar taq laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae nishawq gharduq khanq taqlanr laer aer-euq dawq heudawq-anr yawqnan naf-aer noeqtaq-awr, Sanqpaq Yeqsur nyar-eu nishawq gharduq khanq taqlanr jeq, aqjeq-anr bidzaq daef nya-eu Miqyaer, yarmof aryaer kapaf-anr keuvni, yawpaq-aer bidm ghoeq nya-eu Miqyaer, hawteq hawpir ma jeq, bosav ma jeq. Aerkhawf, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maeqhu pov-awr laer aer mae. Teumirnae, aqkar pyeuf-eu nishawq gharduq iqnan nae khanq maqlanr ni, nishawq gharduq nishawq khanqlanr, sarpaeq gharduq sarpaeq khanqlanr, yawqnan navluf laqkhaq caertavni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer, arjir lof-aer, kapaf aryaer lof-aer, yawqnan navluf aqduimaf Miqyaer nae biflaf-euq uqyaer uqcar mq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-aer, tiqghaq lof-aer yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiqdui dui-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu, nuisar of-eu jeq hawr-eu, tsaqler jawrler ghoer nya gaqnya-eu, guiqlanq deuq aqmyanluf zaluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf deuq nawmaf